ꓜꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓝꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓙꓵꓻ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓧꓶꓸ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓑ ꓑꓳꓸ ꓜꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓜꓲꓼ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓐꓱ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓯꓼ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓚꓰꓼ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓲ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓢꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓯꓼ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓔꓴ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓖꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓴ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓔꓴ ꓗꓳ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓴ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓜꓴ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓗꓴ ꓔꓲ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓔꓱꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓔꓱꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓔꓱꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓢꓴˍ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓹ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓔꓲ ꓕꓸ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓒ ꓐꓲ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓓꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓯꓸ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓱꓹ ꓛꓵˍ ꓟ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓖꓬ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓥ ꓢꓶꓽ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓓꓴꓽ ꓙ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓯꓸ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓲ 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 ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓔꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓢꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓙꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓥ ꓪ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓲ ꓗ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓬ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓐ ꓲ ꓗ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓜꓲꓼ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓜꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓶ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓦ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓪꓴꓻ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓔꓴ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓶ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓔꓴ ꓶ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓬ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓧꓳꓽ ꓪ꓿ ꓮ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓪ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓛꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓪ꓿ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓬꓲꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓪꓴꓸ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓥ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ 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 ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓔꓲ ꓖꓴ ꓜꓰ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓛꓬ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓫꓵ꓿ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓑ ꓖꓴ ꓓꓰ ꓟ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓬꓴ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓜ ꓜ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ꓾ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓔ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓬꓰ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓐꓯ ꓦ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓛꓬ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓔ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓴ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓠꓴ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓖꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓠ ꓔ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓠ ꓔ꓾ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓫ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓔꓲ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓢ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓠ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓘꓶꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓰ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓡ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓡ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓪ ꓝꓲ ꓕꓳ 20 ꓕꓱ 29 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓕꓳ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓖꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓓꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓣꓳ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓡ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮ ꓘꓳ ꓙꓳ ꓬꓲꓻ ꓕꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓹ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲꓻ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓓꓴˍ ꓥ꓿ ꓖꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓚꓬ ꓬꓲꓻ ꓕꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓖ ꓕꓲ ꓖ ꓦ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓳ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓛꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦꓬꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓠꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓯ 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 ꓠꓬ ꓪꓴꓽ ꓞꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓧꓪ ꓖꓰ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓹ ꓖꓰ ꓠ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓳ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓓꓻ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓧꓹ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓜꓲꓼ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓕꓽ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓤ ꓟꓶ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓓ ꓡꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓡꓰ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓔꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓤ ꓫꓵꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓤ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓤ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓔꓬ ꓪ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓤ ꓟꓽ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓧꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓜ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓔꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓽ ꓫꓴ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓖꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓢ ꓦ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓴ ꓢ ꓦ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓪ ꓔꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓢ ꓦ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓢ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓳꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓘꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓙꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓢ ꓦ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓢ ꓦ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓗꓸ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓘꓴ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓽ ꓧꓳ ꓗꓳ ꓟ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓧꓳ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓒ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓯꓸ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓝꓲ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓜ ꓜ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓟꓯꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓧꓹ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓢ ꓦ ꓠꓴ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓽˍ ꓟ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓢꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓢꓲ ꓗꓽ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓗ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲꓽ ꓫꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓖꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓔꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓮ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓛꓱꓼ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓢ ꓦ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓢ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓗꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓯꓸ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓴ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓧꓹ ꓧꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓐ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓐ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓛꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓔꓴ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓜꓲˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓽ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓥ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓑꓶ-ꓡꓷ ꓔꓯ ꓟ ꓥ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓟ ꓥ꓾ ꓥ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓓꓳ ꓪ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓚ ꓪ ꓓꓻ ꓖꓳ ꓙꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓟꓯ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓙ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓓꓻ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓬꓹ ꓖꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓳꓹ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓳ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓯ ꓧꓶꓸ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓐ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓪ ꓓꓻ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓟꓬꓱ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓽ ꓫꓬ ꓳ ꓖꓳ ꓜꓴꓻ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓔ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓳ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓖꓰ ꓢꓴ ꓪꓰ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓮ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓪ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓥ ꓥ꓾ ꓖꓳ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓹ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓢꓴ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓴˍ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓲ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙ ꓜꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓯꓹ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓢꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓒꓴˍ ꓔꓯ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓫꓵˍ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓒꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓙꓵꓽ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓒꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓙꓵꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓒꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓙꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓪ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓙꓵꓻ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓼ ꓡꓶꓸ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓠ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓫꓬꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓧꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓕꓲ ꓦ ꓘꓴꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓟ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ ꓐꓷˍ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓯꓻ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓵꓹ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓣꓳ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓶꓸˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓖꓰ ꓠ ꓔ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓫꓬꓹ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓙꓬ ꓢ ꓖꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓠꓲ ꓮ ꓠ ꓠꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓽ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿